Информационнӧй программа «Вести Кудымкар» вились тіянкӧт, студияын Ирина Батуева. Бур рыт, дженыта талуння темаэз йылісь. Крещеннё кежӧ Кудымкарын лӧсьӧтӧны юкмӧс, кытӧн позяс миссьыны югдӧтӧм ваӧн. Производство зорамӧ округись уна районнэзын, кыдз отир уджалӧны вӧркӧт. Округись вӧр заптӧм да переработка сьӧрті производство лыддиссьӧ крайын медшӧр отрасльӧн. Ӧні сы йылісь, кытшӧм технологияэз зорӧтӧны вӧр шӧрын. Иван Ярусов уджалӧ вӧр заптісьӧн 25 год мымда. Эта уджыс сы понда радейтана и бура тӧдса. Виль современнӧй техника отсӧтӧн сутки вылас пӧрӧтӧны 100-150 кубометра гӧгӧр вӧр. Кыдз ачыс торйӧтчӧ, уджавны импортнӧй машина вылын абу сьӧкыт, колӧ дзир тӧдны колана кнопкаэз. Включаешь систему саму, потом вот тут кран есть, это уже саму, есть кран, включаешь, вот эта кнопка. Потом нажимаешь сюда на ОК, и всё, она начала уже действие. Когда дерево, ну, поднимаешь головку, например, тут ручная есть кнопка-то, а есть джойстиком, просто держишь джойстик, и головка поднимается, её дерево хватаешь, этой кнопкой пилишь дерево, она сама падает. Потом какое, так, если берёза или ёлка, породу нажимаешь на ель, она уже сортимент сама ищет. Обрубает и ложит пачки, ну, ложит. А сучки под себя. А в кабине всё предусмотрено. Есть и кондиционер, есть тепло. Мы работаем в тапочках, чтобы ноги не уставали. Харвестер, сідз шуӧны водителлез эта машинасӧ, ӧддьӧн вына и мывкыда, сія керӧ уна быдкодь удж: пӧрӧтӧ пусӧ, кералӧ уввез и вундалӧ керсӧ колана размеррез вылӧ. Мӧдік сэтшӧм жӧ вына машина керӧ мӧдкодь удж. Сія ӧктӧ пӧрӧтӧм вӧрсӧ, торйӧтӧ и сортируйтӧ колана пуэз сьӧрті: кыдз, пипу, кӧз, пожум, быдӧс аслас местаэзӧ. На старых машинах мы работали, да, это раньше было сучкорезки, трелёвочные. Она только трелёвочная идёт, после валки собирает, вальщики идут, валят, а они хлыстовую таскали. А это уже идёт сортиментом, уже делают, валится. Уборку делаем сортиментом. Сучкорезная машина тоже стояла только на разделке. Разделывали лес, укладывали штабеля. На данной машине легче работать, да? Так намного легче. Или на той, или на этой. Машина быдсӧн механизированнӧй, эм компьютер, уна кнопкаэз, и пукалан дзик космическӧй корабльын. Предприятие «Кочёволес» уджалӧ важын ни, шогмӧм сія эшӧ кольӧм векись 40-ӧй годдэзӧ. Талуння лунӧ предприятие вылын быдӧсса 165 морт. Юралісь коллективнас ӧддьӧн довольнӧй, висьтасьӧм, мый быдӧнныс ответственнӧйӧсь, бура тӧдӧны и керӧны ассиныс мог. Вӧрсӧ пӧрӧтӧны дугдывтӧг. Основная древесина отправляется на «Соликамскбумпром». Потом в пределах 40-50 тысяч на «Красный Октябрь». Работаем с фанерным комбинатом пермским, также с соликамским, фанерный комбинат. То есть вот так мы отправляемся. В зимний период та древесина, которая уложена в штабеля, должна уйти. Я думаю, что до апреля месяца, до закрытия дорог, всю древесину отправим, реализуем. «Кочёволес» заптӧ вӧр округ пасьта: Юрлинскӧй, Косинскӧй, Гаинскӧй районнэзын и эшӧ Пермскӧй крайись Александровскӧй районын. Уджалӧны кыкьямыс комплекс. Мы находимся на делянках, разрабатываемых кочёвскими лесозаготовителями. Надо отметить, что за 2018 год они установили абсолютный рекорд по заготовке древесины на одно предприятие. Заготовлено 560 тысяч кубических метров леса. И это повод для гордости тех, кто трудится в лесу. Это повод для того, чтобы сказать им спасибо за работу и пожелать им новых производственных высот. Кыдз висьталӧны юраліссез, колӧ и одзлань пыртны вӧр заптӧм да переработка отрасльӧ виль технологияэз, сетны унажык уджалан местаэз. Эта уджыс миян вӧра крайын торья отир понда лоис ӧддьӧн тӧдчанаӧн. Сідз Иван Ярусовлӧн да Владимир Коколевлӧн уджалісӧ вӧрын не ӧтік поколеннё. Деддэз, айез, асьныс, и локтасӧ уджавны челядь. Надежда Климова, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Эшӧ ӧтік производство уджалӧ округись Кочёвскӧй районын, сэтчин сідзжӧ ветліс округлӧн юралісь. Кольӧм годӧ февраль месяцын Юксеевоын пондіс лэбны да зорамны виль предприятие. Уджавны вӧрын локтіс Перемись олісь, и ӧні производство проверитіс ачыс юралісь. Кочёвскӧй районын пондісӧ пилитны вӧр ыджыт объёммезын. Процесс у нас начинается с окаривания лесоматериалов. Дальше перевозится окоренный лесоматериал на линию торцовки, сортировки. И потом все это уходит на линии лесопиления. В дальнейшем мы планируем и устанавливаем сейчас сушильный комплекс на 570 кубов. Установим котел немецкий на 4,5 мегаватта. И впоследствии еще будем перерабатывать отходы производства, делать брикеты и пеллеты. Кык немецкӧй линия кузя пондасӧ перерабатывайтны 600 куб пиловочник, и это только ӧтік смена. Эмӧсь бур контракттэз, кӧдна вылын уджавны эм возможность и желаннё. У нас хорошие есть контракты прямые на заводы по переработке, значит, пиломатериалов в дальнейшем на погонажные изделия, на мебельный щит. Туйӧ пилитны, шуӧ директор, кӧть кытшӧм вӧр и нем не чапкыны. Баланскӧт уджалӧм понда ӧні строитӧны виль цех. Монтируйтӧны ыджыт автоматическӧй линия обрезнӧй доска понда. Медбы лэбтыны быдӧс сійӧ, мый эм предприятие вылын талун, вӧлі видзӧм 100 миллион руб гӧгӧр. Владимир Лесников кӧсйӧ паськӧтны вӧрын производство и сетны поселениелӧ виль уджалан местаэз. Ӧні татӧн уджалӧны Кочевскӧй районісь уна морттэз, специалисттэз пондасӧ ковны и одзлань. Ылын оліссез понда строитісӧ общежитие. Сейчас у него работает уже 40 человек. Ну, работает с Кочевского района, тоже плюс. Это тоже наши налоги, это наши рабочие места. Поэтому, ну, человек занимается, видно, что закупает оборудование, что-то делает. Поэтому для нас это хорошо. Такое единственное предприятие на территории нашего поселения, которое более-менее как бы занимается глубокой переработкой уже древесины. Как поддерживаете предпринимателей? Помощь какую оказываете? Помощь, как может бюджет помогать? Лишь бы не мешали. Люди работают, зарабатывают какие-то деньги, создают рабочие места. Не мешаете? И не мешаем. Эта вӧрын производство Кочевскӧй районын медыджыт. Доныс сыын, что уджалӧны отир отходдэзтӧг. Щепа мунӧ веськыта Соликамскбумпромӧ и Ростовскӧй металлургическӧй комбинатӧ. Виль сушильнӧй комплекс строитӧм бӧрсянь керӧм материаллӧн качество содас. Предприятие вермас лоны округын передовӧй. В округе появился еще один серьезный инвестор, который пришел, как мы считаем, все-таки надолго. Мы уверены, что вот с его приходом в Кочевском районе, в частности в Юксеево, будут развиваться лесопиление. Причем, как уже говорилось, оно безотходное, и пример другим, что не засоряем окрестные места отходами древесины, а перерабатываем максимально полно. Матын кадӧ Коми-Пермяцкӧй округлӧн производствокӧт пондас пыдына тӧдсасьны ачыс губернатор. Кыдз шуис министр, Юксеевоись ВБК вермас лоны объектӧн, кӧдӧ сія сідзжӧ видзӧтас, и планнэзлӧн границаэз татӧн бура паськаласӧ. Ирина Батуева, Александр Рябков, Вести Кудымкар. Коми-пермяцкӧй кыв да культуралӧн радетеллезлӧн чукӧрлӧ тырис 30 год. Донтны да берегитны роднӧй кыв, зорӧтны ас народлісь культура да литература лоӧ коланаӧн быд морт понда. «Югӧр» нима чукӧр ӧктіс нійӧ, кин радейтӧ да лэбтӧ коми-пермяцкӧй кыв да культуралісь дон. Таво чукӧрлӧ тырис 30 год. Эта кадкостӧ вӧлі керӧм ыджыт да колана удж. «Югӧр» чукӧр аркмис важын кодь ни, в 1988 годӧ, кӧр Кудымкарын оссис научнӧй отдел, и сэтчӧ некод ӧтлаын коми-пермяцкӧй гижиссез, вот писателлез, сутатыса мишер муггез, медбы зорӧтны, лэбтыны дон коми-пермяцкӧй кывлісь, коми-пермяцкӧй культуралісь. Отир, кӧдна пырисӧ «Югӧрӧ», уджалӧны быдкодь направлениеэзын, чулӧтӧны фестиваллез, лэдзӧны пособиеэз, пыртӧны оланӧ быдкодь проекттэз, представляйтӧны коми-пермяккезӧс быдкодь международнӧй форуммез вылын. Юбилейнӧй ӧксьӧм вылӧ локтісӧ нія, кин пондӧтіс этӧ могсӧ. Было создано вот общество радетелей коми-пермяцкого языка и культуры «Югӧр». 30 с лишним лет уже существует вот такая общественная организация по пропаганде в целом языка, культуры. И, конечно, наши сотрудники составили костяк именно этой организации. Кыдз торйӧтчисӧ чукӧрлӧн аркмӧтіссез, «Югӧр» ӧтувтіс нійӧ, кинлӧн висис сьӧлӧм мам кыв да культура понда. И нія кӧсйӧны, мый и одзлань лоасӧ морттэз, кӧдна пондасӧ зорӧтны чукӧрӧн сувтӧтӧм моггез. «Югӧрас» мийӧ султӧтімӧ сэтшӧм целлез, сэтшӧм задачаэз, мед было сетны коми-пермяцкӧй кылыслӧ туй. Ме пожеланиесӧ висьтала ӧтікӧ. Мед не вунӧтны ассиным дона коми-пермяцкӧй кыв. И кывсяняс быдӧс и быдӧс и мунӧ. Ме эшӧ пыр висьтала: литература, культура, мортыслӧн самосознание, томыслӧн самосознание, и сія тожӧ. Но ӧддьӧн бы ме мӧді висьтавны, медбы коми-пермяцкӧй кывсӧ велӧтісӧ школаэзас. Юбилейнӧй ӧксьӧм вылӧ вовлісӧ гӧссез и Пермскӧй крайись мӧдік отирлӧн общественнӧй чукӧррезісь представителлез. Баитісӧ, кыдз общественнӧй организацияэз вермасӧ отсавны зорӧтны важ традицияэз, кыв да культура, решайтны ӧння кадся тӧждӧтаннэз. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Коми-Пермяцкӧй этнокультурнӧй центрлӧн проекттэз лоисӧ Всероссийскӧй смотр вылын вермиссезӧн. Берегитны да донтны роднӧй кыв, а сідзжӧ сетны сійӧ томжык поколеннёэзлӧ отсалӧны быдкодь ӧксьӧммез, форуммез да публикацияэз, кӧдна видзӧны ас пытшкын народлісь ассяма национальнӧй компонент. Коми-Пермяцкӧй этнокультурнӧй центр сідзжӧ нуӧтӧ этӧ колана могсӧ, лӧсьӧтӧ проекттэз да быдкодь мероприятиеэз. Ны коласісь нёль проект лоисӧ Всероссийскӧй смотр вылын вермиссезӧн. В этом году наше учреждение впервые приняло участие в 12-м Всероссийском смотре информационной деятельности центров народного творчества Российской Федерации. Ну, как я уже сказала, конкурс 12-й, но мы впервые приняли в этом участие, довольно-таки успешно. Мы подавали большую заявку на нашу издательскую деятельность. Период издания — это 2015–2018 год. То есть конкурс проходит не каждый год, а раз в 3 года. Надо сказать, что наши издания были отмечены на высоком уровне, и мы получили два диплома лауреата, то есть это два диплома победителя информационной деятельности и просто два диплома за участие, то есть то, что наши издания на хорошем высоком уровне. Вермасьӧм чулӧтчис куим направленнё пырйӧт. Ны коласын этнокультурнӧй центрлӧн уджжез вӧлісӧ донтӧмӧсь кык номинация пытшкын: учебно-методическӧй издание да журналлэз. Издаётся для детишек младшего школьного возраста, для малышей, который называется «Сизимок». Издаём его с 2010 года при поддержке администрации губернатора Пермского края. Диплом лауреата получили цикл изданий, которые посвящены ремёслам Коми-Пермяцкого округа. И вот эти издания, которые мы издали, они были реализованы в рамках двух проектов. Первый проект при поддержке Министерства по делам Коми-Пермяцкого округа, он называется «Город мастеров», был реализован в 2014–2015 годах. И вот такие замечательные издания: «Художественная обработка дерева и бересты». Автор Людмила Ивановна Попова, народный мастер Пермского края. Она рассказывает о том, как, в общем-то, в старину обрабатывалась береста, потому что у неё именно старинная технология здесь описана. Коми-Пермяцкӧй этнокультурнӧй центрлӧн уджаліссез и одзлань зорӧтӧны виль проекттэз, пыртӧны нійӧ оланӧ. Сідз, чулалӧм год помын петісӧ публикацияэз, кӧдна лоӧны коланаӧсь кыдз челядь, сідз и велӧтіссез понда. Кольӧм годӧ петісӧ светӧ, пожалуйста, вот, виль сборниккез. Медодз ме мыччала сборник, кӧда керӧм нотаэзӧн. Керӧм сія музыкальнӧй училищеэз понда и школа искусствоэз понда. Шусьӧ сія «Зарни рӧма горадзуллез», и сы пытшкӧ пырисӧ 20-ся унажык нотнӧй партитураэз. Сідзжӧ петіс сэтшӧм вот книжка неыджыт. Лоасӧ эшӧ мӧдік книгаэз, ны йылісь ми сёрӧнжык висьтасям. Но вот эта уж локтіс типографияись. Сьӧмсӧ сетіс сідзжӧ Пермскӧй крайись губернаторлӧн администрация. Шусьӧ «Кудымкар. История в картинках», сія роч кыв вылын, эмӧсь сэтчин коми-пермяцкӧй кыв вылын неыджыт тексттэз, неыджыт словариккез, сэтшӧм кывчукӧррез тӧдсасьӧм понда, и, ну, не ӧтік тема вылӧ. Дженыт кад бӧрті виль небӧггез лоасӧ быд библиотекаын. Челядь вермасӧ матын ныкӧт тӧдсасьны, лыддьӧтны, краситны да уджавны музыка уроккез нето кружоккез вылын. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Крещеннё кежӧ Кудымкарын традиционнӧя лоас лӧсьӧтӧм юкмӧс. Православнӧй отир вермасӧ купайтчыны да босьтны югдӧтӧм ва. Локтан субботаӧ енлӧ веритісь отир понда лоӧ тӧдчана вежалунӧн, нія пӧрйӧтӧны Крещеннё. Кудымкарын эта лун кежӧ лӧсьӧтчӧны ӧнісянь. Будет у нас служба совершаться в пятницу с утра, то есть навечерие Господне, служба, и после чего будет освящение воды, это часов где-то в 10, 11. А также будет 11:30 здесь в храме совершаться освящение воды, и крестным ходом мы будем идти на купель, где будет тоже освящение воды. Вот, и на следующий день, 19-го, тоже будет совершаться литургия божественная, в 9 часов начало. После чего тоже, после её окончания, тоже будет освящение воды. То есть три раза, по сути, освящение воды. Карын оліссез вермасӧ босьтны югдӧтӧм васӧ вичкуись или юкмӧсісь, или жӧ вайны сьӧраныс васӧ, кӧдӧ сідзжӧ мичӧтасӧ. А вот пырны ваас быдыс бӧрйӧ ачыс. Люди ещё считают, что, скупавшись в этой купели, омывается грех, то есть, который мы сделали за год, все грехи смываются. Нет, это неправда, потому что прощаются грехи и омываются только слезами покаяния. То есть когда человек, грешник, кается. Вот эти слёзы, которые текут, это и есть слёзы омовения, когда человек исповедуется чистосердечно перед Богом. А то, что мы с вами окунёмся в воду, ну, так бы все были безгрешными, по сути. Пришли, скупались раз в год, и всё, снова можно грешить. Нет, это предрассудок, конечно же. Тем более, если человек идёт купаться в алкогольном каком-то состоянии, то это ещё усугубляет, как бы, получается, его состояние. А не ещё омывает грех, а наоборот, он заходит в святыню, по сути, пьяный или ещё выпивший, или как-то в каком-то ещё состоянии. Так что это всё предрассудки людей. Не ӧтік год сьӧрна Иордань керӧны карись чугунолитейнӧй завод увтын, Кува ю вылын. Крещеннё кежӧ традиционно эта местаын лоас лӧсьӧтӧм юкмӧс. Православнӧй отир вермасӧ купайтчыны и босьтны югдӧтӧм ва. Карись администрация юӧртӧ, мый местаыс, кыдз и пыр, лоас лӧсьӧтӧм бытшӧма. Сувтӧтасӧ шоныт палатка, ольсаласӧ идзас, керасӧ поспуэз. Отирлӧ оз ков вунӧтны и безопасность йылісь. Хотелось бы, чтобы люди соблюдали предосторожность, безопасность. Значит, будут задействованы у нас сотрудники полиции. Значит, также будут дружинники, работники администрации города Кудымкара. Со скорой помощи будут у нас, значит, у нас медработники будут задействованы. Также ГИМС, сотрудники МЧС будут задействованы. Эшӧ содтӧ, мед отир эз петӧ йы вылӧ унаӧн, эз тойласьӧ, бура синйисӧ челядь сьӧрын. Надежда Климова, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Крещеннёлӧн ойӧ православнӧйезӧс сідзжӧ видзчисьӧны Кубень деревняын, кытӧн кольӧм годӧ строитісӧ часовня купельӧн. Эта годӧ кыдзи мийӧ корам деревня Кубеньӧ, Юсьвинский район, сэтчин строитім часовня в честь Казанской иконы Божией Матери, часовня с купелью, кытӧн пондам на Крещение купайтчыны. Мый эта вильыс, строитім часовня, сэтчӧ неыджыт тёплӧй керкуок, кытӧн температураыс пытшкас лоас градусов 40, а то и чуть унажык, чтобы можно было и комфортно и чӧвтчыны, а после купания сідзжӧ комфортно пасьтасьны. Ну, эта керкуокыс кыдз бы для женского пола, а мужиккес понда эшӧ традиционно сувтӧтам военнӧй палатка, пытшкас тожӧ буржуйка. Лоас чай на травах. 11:30 лоас молебен, ну а 12 должно пондӧтчыны купайтчӧм. Матын кадӧ Кудымкарись вичкуын позяс павкӧтчыны святӧй Матроналӧн мощиэз дынӧ. Святӧй Матрона отир коласын бура радейтана. Лыддьӧны, мый сія отсалӧ быдкодь шоггезісь, дорйӧ олан, сетӧ вын да вера тӧждӧтаннэзын, сетӧ тырдоз да спорина, отсалӧ веськӧтны сьӧкыт шогӧттэз. Хочу сообщить жителям нашего города Кудымкара, что по благословению владыки Никона в нашем храме с 26 января по 11 февраля будут пребывать мощи святой блаженной Матроны Московской. Эта икона с мощами уже в нашем храме была в 2015 году. Очень много народа посетило именно эту святыню, так что приглашаю тоже всех принять участие. Эта вылын миян талун быдӧс. Вились пантасям ашын асывнас. Быдӧс бурсӧ, адззисьлытӧдз.